বারো বনবীর দারে মি মঞ্চে আহ্বান করুরি। হ্যাঁ, এবার রামকৃষ্ণ দা, রামকৃষ্ণ দা। হ্যাঁ, রামকৃষ্ণ দা থাকতে তোলে। দাদা তোলে দে। এবার আমি ঔহান উন্মোচন পর্ব, হ্যাঁ, উন্মোচন করে দিতই আমার সমাজর সুশিক্ষিত টিসিএসগো, কমিশনারগো, ত্রিপুরারগো। আজি তারে পেয়া আমি যে গর্ববোধ করিয়ার, আজিকার এই মঞ্চর সপরিবার আমি গর্ব, আজি দাদা এই ক্ষুদ্র এহানরে তা উন্মোচন করে দিতই গাঙর ডাঙর ইতিহাস। আজি আমি তো হাত কিন্তু ডাঙর আহান, ঔহান উন্মোচন করতে আমার লগে কাকি আছে। যুগেন তালু। এহানরে কি ডাঙর গর্বিত না হয়? সহধর্মিণী আগো যদি এসাদে লগে থাকে না, তো কাকা আজি এলে বেলে পড়ি যাবা। দুনিয়া হাব্বিত শিক্ষা মান অধ্যায় সমাজ সেবা হয়। আমি প্রত্যেক শিক্ষা দিন অনুভব করি। তো আজি এটা সাজিক যে গাঙর ইতিহাস আহান যে এহান ডাঙর খুব তোলা দেনা পায়। এহানর হাব্বি গিরে ফটো, আমার ফটোগ্রাফার আমি অনুরোধ করুরি, হাব্বি গিরে ইয়ে কর। এবাকা এ বইহান উন্মোচনর লগে লগে এহান আমার কাউন্টারগো আছে, মাদল বহেছে, কাউন্টারগোত্ত লদেনার কা মি তার পুত্র যে ইয়া লদে, এবং লেখকগর যে খানি মন্তব্যহান, আমার এ গিরক বইহানাত লেখেগা গিয়া যোগেন্দ্র কুমার সময় কিতা কিতা তথ্য কারাংত কারাংত পাসে এহানা হাবি তুলিয়া ধরেছে, কাকারাংত খানি শুনে দি। গিরি গিথানি, লেরিক এহান লেখার মূলে প্রদীপে গিয়া মোরে গরে মাতলগা যে রাজবাবুর জন্মদিনে মেমারি, আমি মাছুঘাটে বিয়ানে করিয়া মাদানে শিলচরে করি দিল। মিও হাই বুল্লু। পিছেদে কুমকুম আয়া মাতল যে নাটক আহান করি বুলিয়া। তানু দিয়ো উৎসাহিত হইয়া মাতলা, অহানতে মিও হাই বুলিয়া আমার গাঙ বুলিয়া লেরিক আহান করাত উবাই। অহানতে আমার গাঙ এহানতে সমাজ দেশ সারিয়া হুকান, অহানতে খুব সংকুচিত না না করতা। ঔহান খালকরলু, পিছেদে খালকরলু আগামী প্রজন্মর কা বুলিয়া উৎসাহ বর্ধনর কা এহান প্রয়োজন আছে নিংকরিয়া। কারণ এতগো ইঞ্জিনিয়ার, এতগো লয়ার, এতজন টিচার, এতজন master degree holder, doctorate, foreign travellers, এসাদে। এতা তথ্য তারা বিশেষ করে লেখেছি। অহানতে আশা করি নেক্সট জেনারেশনে উৎসাহিত করতই। বারো আর কথা যেতা যেতাই মোরে তথ্য দিলা, তানু হাবির নাঙও লেখেছু, যেমন আমার গরর কাদার পুপা, তার নাঙহান যায় জ্যোতির্ময় সিংহ। আমার গাঙরগো নাইলেও, গাঙর জামাকগো, তাও অনেক তথ্য দিল। বারো আমার গরর কাদার হরেন্দ্র সিংহ, হেমন্তদার পুতক, এপেই। তাও বিদেশে গিয়া টেবিল টেনিসে নাঙ করেছে, ওয়ার্ল্ডের বিভিন্ন দেশে গেছেগা। এর কৃষ্ণধন শর্মা ওয়ার্ল্ডের বিভিন্ন জায়গা যুদ্ধতেও গেছেগা, দেশেও গেছেগা। বারো আর কার ও, কুমকুম সিংহ গিথানক বিভিন্ন দেশে গেছেগা, এডুকেশনাল ট্যুরে, সোভিয়েত রাশিয়া। বারো কুমকুম ভালো গিথানক, বৌদি গিথানক গেছেগা। এসাদে করে সাতগো মানু গেছিগা, তা বিভিন্ন ট্যুরে, দুই তিন বাকি নিয়েছি। আর তে মি মাতেছিলু যেতা ফরেনে গেছিগা, বারো যেতা ডক্টরেট পাসি গাঙহানর, অভিরেতে দয়া করিয়া ইন্ট্রোডিউস করে দিও সবার মুঙে। এ দুটি মাতিয়া মি লেরিকহান প্রদীপ প্রকাশ করার আগে মাতেছিলু। আশা করি ঔহানে তানুরে পরিচয় করে দিলে মি জবর হারৌ অইতৌ, বারো এরপরে যেগো লেরিকহান উন্মোচন করে দিল, গিরক আমার দূরেত্ত আয়া, এ হুকাং লেরিক এহান উন্মোচন করে দিল, আমার পরিশ্রম করিয়া নাহায়া, এগো যে হুদাই ছটফট করেরগো দেহুরি, অহানতে তার প্রতি কৃতজ্ঞতা জানাউরি। গিরকে এবাকা বক্তব্যহান ধরি দই, তারপরে বুকে করবে ফরেন টুরিস্টগই বারো PhD ডিগ্রি পাসি ঔগিরে ইন্ট্রোডিউস করে দেনার কা হেইচা জানি আমার বক্তব্যহান এপেই লমকরলু। কথা, লেরিকহান মাদলর উপরে আছে বুল্লা, অহানতে ঔহানকে নাইতো, অহানতে মি মনে করুরি বিয়া বিলা দেই, যেগই মনে হইলে খানি পয়সা দিলে দিতাই, না দিলে তাই জনমে আনো দিয়াও দিব। তাতে ঔহানর কা বুলিয়া পয়সা খানি কাল লয় শেষ জীবনে নৌকো পুরানি ঔহান থেকে নামন হবি। অহানতে লেরিক উতা বই আছে, ভলান্টিয়ার কতগই নিকালারে ইয়া, হাবিরে আকেক কপি দিয়া দেনার কা হেইচা জানাইলু। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। মি কাকা।